Ihr sollt filme un net fresse. Das fängt beides mit F an und das is net verkehrt. Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarrespielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. Okay, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Is das de Monchi? Was machst denn du da? Ich hab Musik gehört und dann dachte ich, es gibt Schorle. Ja, aber Nora, erst mal fangen mit Bier an. Ja, hopp, mir tun aber net spoilern heut. Musst du jetzt deinen Text auswendig lerne, oder was, Harry? Das kommt ein bissel früh. Es sind noch 5 Monate bis Weihnachten, und bis da muss das Krippespiel stehen. Ja, es gibt das erste Mal jetzt ein Fine R.I.P. Krippespiel dieses Jahr auf Pälzisch. Wir haben noch warten müssen, damit die Kitas wieder aufmachen für die ganze Elfe und so. Wer ist die Maria eigentlich? Das wollen wir jetzt net spoilern, aber die Größe aus Maria, oder? Der trinkt sich grad noch Mut an. Wenn ich jetzt Mut gehabt hätte, hätte ich es gemacht wie früher in der Schule, wenn wir schwimmen waren. Kennt ihr das, wenn dann die Hose, Badehose runter, hinten rein, sieht aus wie ein... Das hätte ich eben einfach eiskalt durchziehen müssen, aber da bin ich, glaube ich, zu alt für. Ja. Früher hätte ich es gemacht. Der Einzige, der sowas jemals im Leben mal gemacht hat, ohne Scheiß. In der Nase. In der Nase. Habt ihr das net auch gemacht? Das hat doch jeder gemacht. Der Alex hatte anderes zu tun. Wir haben halt noch ein kleines Jesuskind gebraucht. Deswegen müssen wir jetzt noch warten mit de letzte Dreharbeite bis September, ne, Alex? Ja. Aus Gründen. Aus Gründen von Datenschutz. Wir müssen dort um Genehmigung noch fragen, gell? Jesus. Die Rini. Was ist denn da los? Ich seh immer nur der Harry, wie er irgendwo reinlinst. Beim Schorle suchen Bein gebrochen. Ja, nochmal zu, gell? Die machen was Geheimes, die machen was Geheimes. Frag mal schnell, was da los ist. Was machen die da? Macht ihr was Geheimes? Ja, hab ich recht gehabt, gell? Die machen was Geheimes. Da ist alles grün da drin. Harry? Ich weiß ja, ihr macht das richtig gut, ne? Aber was wird denn das? Nix. Gibt es irgendwie so WWF-rettet-die-Blauwale-Nummer oder was? Das sind haarige Fische, du Bock. Was? Haarige Fische. Wo sind da Haare? Ah, gut. Also es sieht sehr gut aus. Du lachst mich an. Nein, gar nicht. Ich weiß ja, in 5 Minuten lieg ich auch auf dem Tisch und werd seziert. Ach du Scheiße, es gibt ein Horrorvideo. Also ihr könnt gespannt sein, ihr könnt gespannt sein. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Harry, du guckst dir jetzt grad das Video an, wie es werde wird. Mir haben einen kurzen Einblick. Ja, ich geb mein Bestes, um das alles artgerecht zu schneiden. Das ist geil, so früher. An Sounds arbeite ich noch. Jetzt hätte ich es fast gepackt, ne? Dann komm ich. Ja, wenn ich dich nicht abgelenkt hätte. Gute Nacht. Ja, gute Nacht und gesund.